বেইজ্জত হন্নান, ইজ্জত হন্নান, সম্মান হন্নান, অসম্মান হন্নান, ইয়ান চিনি ফারিবো দে তুনো, আর এদ্দে অনর ভিতরে শরীয়তর নলেজ থাকিবো যেতুনো। মুআজ্জাজ মুকাররম সামিনে কেরাম, শরীয়তর এলম ইন ফরন ফত্তি এক মুসলমানল্লা বুলিয়রে ফরজ। ফত্তি এক মরতুয়া, ফত্তি এক মাইয়াফুয়াইন্দর লাই শরীয়তর নলেজ জানন্নান ফরজ। আল্লাহ পাক রব্বুল ইজ্জতে কুরআনুল করিমর মাঝে বয়ান ফরমার, "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون"। যারা শরীয়তর এলম জানে আর যারা নঅ জানে, তারা এক রকম অইত নঅ ফারে। দুনিয়ার মাঝে যারা আলেম আর যারা আলেম নয়, তারা এক ঢইল্লা অইত নঅ ফারে। দুনিয়ার মাঝে যারা তবলিগত যায় সমহারা, যারা শরীয়তর এলম শিখে, যারা ঘরর মাঝে বই বইয়রে বিড়ি টান মারে, তারা এক রকম অইত নঅ ফারে। দুনিয়ার মাঝে যারা শরীয়তর এলম জানে, যারা নঅ জানে, তারা এক সমান অইত নঅ ফারে। মায়ার নবী হযরত মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে হাদিস শরীফর মাঝে বয়ান ফরমাদ্দে, "طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة"। ফত্তি এক মুসলমান মরতুয়া আর ফত্তি এক মুসলমান মাইয়াফুয়াল্লা শরীয়তর এলম শিখন্নান ফরজ। ও মুআজ্জাজ সামিনে কেরাম, আইজ্জা আঁরার ভিতরে শরীয়তর এলম নঅ থাকনর কারণে আইজ্জা আঁরার দিক্কা যুবক অক্কল, আঁরার দিক্কা জোয়ান অক্কল হাজার হাজার গুনার মাঝে লিপ্ত থাকনর বাদেও, আইজ্জা আঁরা গুনার হাম গরনর বাদেও গুনাহ হন্নান বুঝিত নঅ ফারির। আইজ্জা আঁর ভিতরে শরীয়তর এলম নঅ থাকনর কারণে, আইজ্জা আঁর ভিতরে শরীয়তর নলেজ নঅ থাকনর কারণে, আঁরার ভিতরে হাজার হাজার জোয়ান অক্কল জেনার মাঝে লিপ্ত থাকনর বাদেও আঁরা জেনারে জেনার গুনাহ মনে গরিত নঅ ফারির। আইজ্জা আঁরার ভিতরে শরীয়তর এলম নঅ থাকনর কারণে, আইজ্জা আঁরার গুরা গুরা জোয়ান মাইয়া অক্কল, মাইয়াফুয়াইন্দর হাতর মাঝে, আইজ্জা আঁরার বাফ অইয়রে, আইজ্জা আঁই মা অইয়রে, নিজর জোয়ান জোয়ান মাইয়ার হাতর মাঝে বড় বড় স্মার্ট মোবাইল তুলি দির, নাউজুবিল্লাহ। আইজ্জা আঁরার ভিতরে শরীয়তর এলম নঅ থাকনর কারণে গুনাহ হন্নান, আঁরা জায়েজ হন্নান, নাজায়েজ হন্নান চিনিত নঅ ফারি। আইজ্জা শরীয়তর এলম নঅ থাকনর কারণে আইজ্জা আঁরা বেহায়াপনা ফিলিম মারি মারিয়রে জাতির প্রমোট গরিবল্লা, বেহায়া বেহায়া ফিলিম তৈয়ার গরি গরি জাতির নাম ধরি রাকিবল্লা হইয়রে, বেহায়া বেহায়া ফিলিমরে প্রমোট গরি জাতির নামরে তুলি রাকিবল্লা আঁরা এন্দিলা বেহায়া বেহায়া ফিলিম অক্কল সমাজর মুন্তু, মানুষ অক্কলর মুন্তু জাহির গরির, নাউজুবিল্লাহ। আল্লাহ পাক রব্বুল ইজ্জতে কুরআন করিমর মাঝে ফরমার, "ولا تقربوا الفواحش", যে জাগার মধ্যে বেহায়াপনা থাকে, তোঁয়ারা জাগা ইয়ানর হাছত নঅ যাইবা। Do not come to near immoralities. যে জাগার মধ্যে বেহায়াপনা জিনিস থাকিবো, তোঁয়ারা জাগা ইয়ানর হাছত নঅ যাইবা, জাগা ইয়ানর ঢাকত তোঁয়ারা নঅ যাইয়ো। হনে হইয়ে দে? আল্লায়ে। কিন্তু আইজ্জা আঁরার ভিতরে শরীয়তর এলম নঅ থাকনর কারণে আইজ্জা আঁরা রোহিঙ্গা ফিলিম অক্কল জাতি মুন্তু প্রমোট গরির, নাউজুবিল্লাহি মিন জালিক। মুআজ্জাজ সামিনে কেরাম, আল্লাহ পাক রব্বুল ইজ্জতে আঁরে এদ্দে অনরারে এন্দিলা বেহায়াপনাত্তুন বাঁচিবার তৌফিক দান গরুক। আঁরা গুনারে গুনাহ মনে গরি ফাইজ্জুম দে তুনো, আঁরার ভিতরে শরীয়তর নলেজ থাকিবো যেতুনো। যদি আঁরার ভিতরে শরীয়তর নলেজ নঅ থাকে দে অইলে, আঁরা গুনাহ হন্নান, ইজ্জত হন্নান, বেইজ্জত হন্নান, ইয়ান আঁরা বুঝি নঅ ফাইজ্জুম। এতল্লা শরীয়তর এলম আঁরাল্লা বুলিয়রে জানন্নান দরকার। শরীয়তর এলম তুয়াই তুয়াইয়রে হাসিল গরন্নান ফত্তি এক মরতফুয়া এদ্দে মাইয়াফুয়াল্লা বুলিয়রে ফরজ। ও ভাই, নামাজ ফরা যেন ফরজ, নামাজর পদ্ধতি জানাই ফরজ, রুজা রাখা যেন ফরজ, রুজার পদ্ধতি নিয়ম কানুন জানাই ফরজ। যেমন ফর্দা যেন ফরজ, ও মা, এন্দিলা ফর্দা হাল্লই গরা ফরে, হার মুন্তু যারে জায়েজ, হার মুন্তু যন্নান নাজায়েজ, ফর্দার বিধান অনল্লাই বুলিয়রে জানন্নান ফরজ। শরীয়তর এলমরে তুয়াই তুয়াইয়রে শিখন্নান ফত্তি এক মরত এদ্দে মাইয়াল্লা বুলিয়রে ফরজ। ও মুআজ্জাজ মুকাররম সামিনে কেরাম, আইজ্জা আঁরা শরীয়তর এলমরে মূল্য নঅ দি দে, শরীয়তর এলম হলে আঁরাত্তু বিষ বিষ মনে লাগে দে। আইজ্জা আঁরা ফুয়াইন্দরে ইস্কুলত মাঝে ফরাইয়েরে মাস্টার ডিগ্রি লইবল্লা, অনার্স ফরাইবল্লা, অনার্স ফরাইবল্লা, ইন্টার ফরাইবল্লা, আঁরা উগ্গুয়া ফুয়ার পিছনে লক্ষ কোটি টিঁয়া হরচ গরি। কিন্তু বড় দুঃখর বিষয় অইল দে মুসলমান, সামনে আঁরার হাছে নুরানি মাদ্রাসা থাকনর বাদেও, যেই মাদ্রাসার মাঝে আল্লাহর কুরআনর শিক্ষা দে, যেই মাদ্রাসার মাঝে গুরা গুরা ফুয়াইন অক্কলরে নুরানি শিক্ষা দে, এল্লা আল্লাহ হন চিনা, নবী হন চিনা, মুসলমান অইতে কলিমা কি কি ফরা ফরে দে ইয়ান শিখা, নামাজ কিভাবে ফরা ফরে দে ইয়ান শিখা। বড় দুঃখর বিষয় অইল দে মুসলমান, আঁরা নিজর নিজর উরুদ্দে ফুয়াইন অক্কলরে শরীয়তর এলমর মজা নঅ থাকনর কারণে আঁরা নিজেও শরীয়তর এলম হাসিল নঅ গরি, আঁরাত্তুন উরুদ্দে ফুয়াইন্দরেও আঁরা শরীয়তর এলম শিক্ষা দিবল্লা চেষ্টা নঅ গরির, নাউজুবিল্লাহ। অথচ বুজুর্গানে কেরাম কিভাবে শরীয়তর এলম হাসিল গইজ্জিল মুসলমান? ও মুসলমান, দুনিয়ার মধ্যে এলমর মতো মজা, এলমর দিক্কা দামি আর কিছু অইত নঅ ফারে। আঁরার বেগ্গিনর আকাবির সৈয়দ শরীফ জুরজানি রহমতুল্লাহি আলাইহি, যিবা বড় উগ্গুয়া আল্লাহর ওলি, যিবা আঁরার উগ্গুয়া বড় আকাবিরর ভিতরে উগ্গুয়া বড় আকাবির, সৈয়দ শরীফ জুরজানি রহমতুল্লাহি আলাইহি মাদ্রাসার মধ্যে উগ্গুয়া কিতাব মুতালিয়া গরের, উগ্গুয়া কিতাব ফরের, কিতাব ফরের, যে কিতাবর নাম শরহে মুতালে হইয়রে কিতাবর নাম। সৈয়দ শরীফ জুরজানি রহমতুল্লাহি আলাইহি কিতাব ইবারে লেইখ্যে দে মুসান্নাফ ইবা বাঁচি আছে দে ইয়ান ফুইন্নে। সৈয়দ শরীফ জুরজানি রহমতুল্লাহি আলাইহিত্তুন এলমর মহব্বতর মাঝে ফরিয়রে, এলমর মজার মাঝে ঢুকিয়রে, সৈয়দ শরীফ জুরজানি রহমতুল্লাহি আলাইহি আবার লেইখ্যে দে মুসান্নাফ ইবাত্তুন সরাসরি কিতাব ইবা ফরিবল্লা, ওই মুসান্নাফ মুজিবর নাম কুতুবুদ্দিন রাজি রহমতুল্লাহি আলাইহি, ইবার তরফ এলম হাসিল গরিবল্লা রওয়ানা দিয়ে। সৈয়দ শরীফ জুরজানি রহমতুল্লাহি আলাইহি হযরত কুতুবুদ্দিন রাজি রহমতুল্লাহি আলাইহির হাছে যাইয়রে হইল দে, আঁই অনর হাছে বেশি হষ্ট গরি ভারতর জমিনত্তুন আইলাম দে, অনত্তুন আগে মাইনষত্তুন হুন্নি অনে আইজো বাঁচি আছন দে ইয়ান। অনর কিতাব ইবা আঁত্তুন ফরি বেশি মজা লাগে দে হেতাল্লাই। আঁই অনর কিতাব ইবা অনত্তুন সরাসরি আবার ফরিবল্লাই আঁই সফর গরি আইস্যি দে। কুতুবুদ্দিন রাজি রহমতুল্লাহি আলাইহি বেশি বুড়া অই গিলগই, বেশি মুরব্বি অই গিলগই, শেখে ফানি অই গিলগই। কুতুবুদ্দিন রাজি রহমতুল্লাহি আলাইহি জবাব দিল দে, ও সৈয়দ শরীফ জুরজানি, তুই আইস্যোদ্দে যুবক অবস্থার মাঝে, আঁই এহন তো বুড়া অই গিয়্যি গই, তোর হক ইয়ান আঁর দ্বারা সম্ভব ন অইবো। আঁত্তুন উগ্গুয়া ছাত্র আছে, বেশি মেধাবী ছাত্র, ফলানা জাগার মাঝে মুবারক শাহ হইয়রে নাম, ছাত্র ইবার হাছে যাইয়রে আগে ফরগই। আঁই কুতুবুদ্দিন রাজিয়ে ফাডাইয়্যি বুলি হইস, তুই ফলানা অমুক মুবারক শাহর হাছে যাই ফরি, মুবারক শাহর হাছে যাইয়রে ফরিবি দে ন, তুই এন মনে গরিবি দে, আঁর নিজরত্তুন ফরদ্দে, এইল্যা মনে গরি ফারিবি, সুবহানাল্লাহ। সৈয়দ শরীফ জুরজানি রহমতুল্লাহি আলাইহি ওই মুবারক শাহর ঠিকানা ইয়ান লইয়রে মুবারক শাহ রহমতুল্লাহি আলাইহির হাছে গিল, যাইয়রে হইল দে, আঁই ফলানা জাগাত্তুন ফলানা অমুকর হাছে গিলাম, আঁরে ইবায়ে অনর হাছে ফাডাইয়ে দে, কিতাব ইবা ফরিবল্লা আঁত্তুন বেশি আরজু লাগেদ্দে। মুবারক শাহ রহমতুল্লাহি আলাইহি, ইবাত্তুন এলমর মজা হদ্দুর আছে দে ইয়ানরে ফরীক্ষা গরিবল্লাই, ইবাত্তুন এলমর মজা হদ্দুর আছে ইয়ানর ইমতিহান গরিবল্লাই, মুবারক শাহ রহমতুল্লাহি আলাইহি হইল দে, ও সৈয়দ শরীফ, আঁত্তুন যে কিয়ে এলম হাসিল গরি ন ফারে। তোত্তুন যদি এলম হাসিল গইত্তো মনে হদ্দে অয়, তোত্তুন যদি আঁর হাছে যদি এলম শিক্ষা গইত্তো মনে হদ্দে অয়, ও সৈয়দ শরীফ, তোত্তুন আঁরে ফত্তিদিন উগ্গুয়া উগ্গুয়া স্বর্ণর আশরফি দিয়া ফরিবো। কি দিয়া ফরিবো রে? স্বর্ণর আশরফি, বাংলা 100 টাকা নয়। মুবারক শাহ রহমতুল্লাহি আলাইহি ইয়ান হুনিয়রে বেশি টেনশনর মাঝে ফরি গিয়ে, সৈয়দ শরীফ জুরজানি রহমতুল্লাহি আলাইহি হুনিয়রে বেশি টেনশনর মাঝে ফরি গিয়ে, নিজর উস্তাদ মুবারক শাহ রহমতুল্লাহি আলাইহিরে ডাক দিয়রে হইল দে, ও আমার উস্তাদে মুহতারাম, আঁই অনর লই ওয়াদা গরি ন ফাইজ্জুম, ফত্তিদিন উগ্গুয়া উগ্গুয়া স্বর্ণর আশরফি দিয়রে এলম হাসিল গরিম দে ইয়ান, কিন্তু আঁই হাজ হর্ম গরিবল্লা আঁই একটা জাগার মাঝে যাইয়ুম, যেদিন আঁই হাজ হর্ম গরিয়রে টিঁয়া জমা গরি গরি উগ্গুয়া যেদিন আঁই স্বর্ণর আশরফি জোগাড় গরি ফারিয়ুম, এদিন আঁই অনর হাছে আইয়রে অনত্তুন উগ্গুয়া সবক হাসিল গরিয়ুম। সুবহানাল্লাহ। সৈয়দ শরীফ জুরজানি রহমতুল্লাহি আলাইহি হাজ গরিবল্লা এক্কান দেশর মাঝে রওনা দিয়ে। যনর বাদে এ দেশর বাদশায়ে হুইন্যে দে, ফলানা জাগাত্তুন সৈয়দ শরীফ জুরজানি ইবা আইস্যে এলম হাসিল গরিবল্লা, পকেটত টাকা নাই দে ইয়ানল্লাই, উগ্গুয়া উগ্গুয়া স্বর্ণর আশরফি দিয়া ফরিবো দে ইয়ানল্লাই, এলমর মহব্বত থাকনর বাদেও এলম হাসিল গরি ন ফারেদ্দে ইয়ান এ দেশর বাদশায়ে হুইন্যে। এ দেশর বাদশায়ে ফুননর বাদে, ও মুসলমান, বাদশায়ে ফুনিয়রে সৈয়দ শরীফ জুরজানি রহমতুল্লাহি আলাইহিরে ডাহাইয়ে, ও সৈয়দ শরীফ, তুই ফলানা জাগাত্তুন আইস্যোদ্দে বলে এলম হাসিল গরিবল্লা, তোর পকেটত টাকা নাই দে, স্বর্ণর আশরফি দিয়া ফরেদ্দে ইয়ানল্লাই তুই বলে কি এলম হাসিল গরি ন ফারদ্দে? ও সৈয়দ শরীফ, তোল্লাই বুলিয়রে আঁই ফত্তিদিন উগ্গুয়া উগ্গুয়া স্বর্ণর আশরফি দিয়ুম, তুই সবক লই বইচ্ছোস যাইতে, উগ্গুয়া উগ্গুয়া সবক লইবি, আঁত্তুন উগ্গুয়া উগ্গুয়া স্বর্ণর আশরফি লই যাইবি। এন গরি গরি যা, যাইবার আগে বাদশার বাসাত আইয়ে, বাদশা উগ্গুয়া স্বর্ণর আশরফি দে। সৈয়দ শরীফ জুরজানি মুবারক শাহ রহমতুল্লাহি আলাইহিরে উগ্গুয়া স্বর্ণর আশরফি দিয়রে উগ্গুয়া সবক লয়। উগ্গুয়া সবকর দাম হত টিঁয়া? উগ্গুয়া স্বর্ণর আশরফি বউত টিঁয়া। এন গইত্তে গইত্তে 7 দিন অইয়ে। আরেক দিন মুবারক শাহ রহমতুল্লাহি আলাইহি নিজর মাদ্রাসার মাঝে ঘুরেদ্দে সমত ঘুরি ঘুরি দেকেদ্দে হন ফোয়ায়ে ফন্না ফরের, হন ফোয়ায়ে ফন্না ন ফরের, ইয়ান চারদে সমত মাঝে মুবারক শাহ রহমতুল্লাহি আলাইহি উগ্গুয়া রুমর মাঝে উগ্গুয়া মানুষরে এভাবে ফেলত থাইয়ে এভাবে কিতাব মুতালিয়া গরেদ্দে, আইজ্জা হুজুরে আঁরারে ইয়ান এভাবে ফরাইয়ে, এভাবে ইয়ানর মাঝে আরো এ ধরনর এরাব দিয়া যাইবো, এইল্যা গরি গরিয়রে তরকিব গরা যাইবো, এ ধরনর এলম হাসিল গরা যাইবো, ইয়ানর মানা এইল্যা হইয়ে, ইয়ানর মানা আরো এত ব্যাখ্যা গরা যাইবো। এন গরি গরি যেঁত্তের মাঝে কিতাব মুতালিয়া গরের, মুবারক শাহ রহমতুল্লাহি আলাইহিত্তুন ছাত্র ইবারে দেকিয়রে মনর মাঝে খুশি আই গিয়ই। মুবারক শাহ রহমতুল্লাহি আলাইহি আল্লাহর হাঁছে শুকরিয়া গরিয়রে হদ্দে, ইয়া রাব্বাল আলামিন, অনে আইজ ফইজ্জন্ত আইজো দুনিয়ার মাঝে এন ভালা মেধাবী ছাত্র রাখিলা দেনিয়া, এ যুগর মাঝেও এন মেধাবী ছাত্র অনে রাইক্কো দেনিয়া হই আল্লাহর হাঁছে শুকর আদায় গরের, সুবহানাল্লাহ। তারফর দিন ক্লাসর মাঝে ডাহাইয়রে হদ্দে, গত হাইল্যা রাতিয়া ফলানা রুমর মাঝে এভাবে এন গরি গরিয়রে কিতাব মুতালিয়া গইজ্জে দে ফোয়া ইবা হন? হযরত সৈয়দ শরীফ জুরজানি রহমতুল্লাহি আলাইহি হইল দে, ইবা আঁই। ও সৈয়দ শরীফ, তুই ফোয়া ইবা তুই অদ্দে রে, তুই আইজ্জা লতি আঁত্তুন সবক হাসিল গরিবল্লা আইবি দে, তোত্তুন আইজ্জা লতি উগ্গুয়া উগ্গুয়া স্বর্ণর আশরফি আঁরে দিয়া ন ফরিবো। তুই আঁরে যেতুয়া সোন্নর আশরফি দিয়স, আঁত্তুন এতুয়া সোন্নর আশরফি ইন ওয়াপেস নি যাগই। ও সৈয়দ শরিফ, তোরে আঁই আরো কেচ্ছু শর্ত দিলাম, তোরে বেগ্গুনর পিছত্তু বইবল্লা বুলিয়েরে আঁই অর্ডার গইজ্জিলাম। ও সৈয়দ শরিফ, আইজ্জা লতি তোত্তুন পিছে বোয়া ন পরিব, আইজ্জা লতি তুই বেগ্গুনর সামনে বই পারিবি। ও সৈয়দ শরিফ, আরেক্খান তোরে আঁই শর্ত লাগাইলাম দে, তুই আঁত্তুন হনো ধরনর এতেরাজ গরি ন পারিবি হইয়েরে। ও সৈয়দ শরিফ, তোত্তু হনো ধরনর এতেরাজ থাকেদ্দে অইলে, তুই যেবার যে ধরনর আঁত্তুন প্রশ্ন গরিবি, আঁই মুবারক শাহ, তুই ছাত্তররে প্রতি এক প্রশ্নর জোয়াব দিয়ুম, সুবহানাল্লাহ। এ হতাল্লাই কিভাবে এলম হাসিল গইজ্জিল, উগ্গোয়া সোন্নর আশরফি দঅনর বাদেও। ও মুআজ্জাজ মুকাররম, যারা দুনিয়ার মাঝে শরিয়তর এলম জানে, যারা ন জানে, তারা এক রকম অইত ন পারে। হযরত আলী রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু আল্লাহর হাছে ফরিয়াদ গরিয়েরে, আল্লাহ পাক রব্বুল ইজ্জতর শুকুর আদায় গরের, رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللأعداء مال، فإن المال يفنى عن قريب، وإن العلم باق لا يزال. হযরত আলী রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু আল্লাহর হাছে শুকর আদায় গরেদ্দে, ও মুসলমান, ও আল্লাহ, তুই আঁরে এলম দিয়স, দুনিয়ার টাকা সম্পদ ন দস, তোর হাছে হাজার হাজার লক্ষ কোটি শুকরিয়া। কারণ এলমওয়ালার এলম যত বাড়ে, তত মানুষর প্রতি মহব্বত বাড়ে। টাকাওয়ালার যত টাকা বাড়ে, মানুষর প্রতি তার তত ঘৃণা বাড়ে। ও আল্লাহ, তোর হাছে আঁই আরো কিভাবে শুকর আদায় গইত্তাম? আঁরে এলম দিয়দে আঁর মাঝে, হাজার হাজার শুকরিয়া। কারণ এলম হদ্দিন সিনার মাঝে থাকে, হনতে যায় ন। টাকা হদ্দিন আইজ্জা থাকে, হাইল্লা টাকা ইন অবশ্যই ধ্বংস গরে। ও মুসলমান, হযরত আলী রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু আল্লাহর হাছে এলম পাইয়েরে ফরিয়াদ গরি গরিয়েরে আল্লাহর শুকুর আদায় গরেদ্দে। ও আল্লাহ, তোর শুকুর আঁই কেনগরি আদায় গইত্তাম? তুই আঁরে এলম দিয়দে, এলম মাঝে টাকাওয়ালার টাকা আইজ্জা আছে, হাইল্লা নাই। আঁরার এলম সিনার মাঝে থাকিব, হনতে যায় ন অইব। সুবহানাল্লাহ। سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام یہ دنیا کی امامت کا۔ سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام یہ دنیا کی امامت کا۔ এ হতাল্লাই ও যুবক ভাইয়াইন অল, ও পর্দার আছে দে মা বইনাইন অল, এ হতাগান বুঝাইবল্লা চাইদ্দে, শরিয়তর এলমর বেশি মূল্য আছে। ও মা বইনাইন অল, ও ঢাকে আছে দে ভাইয়াইন অল, ও C4 ব্লকর ভাইয়াইন অক্কল, জাতি মুরা মুসলমান, শরিয়তর এলম শিকন নান প্রতি একল্লা বুলিয়েরে ফরজ। নুরানি মাদ্রাসা আছে, নুরানি মাদ্রাসার মাঝে অবশ্যই ফুয়াইন ফাটাইবল্লা চেষ্টা গরিবা। হমপক্ষে ফুয়ায় নমাজগান কিভাবে পরিব জানি পারিবল্লা, ফুয়ায় উজু কিভাবে গরিব জানি পারিবল্লা, ফরজ গোসল কিভাবে গরিব জানি পারিবল্লা। আঁরার ভিতরে এন জোয়ান আছে, আঁরা নিজরে নিজে জেনারেল শিক্ষিত দাবি গরি, আঁরার ভিতরে শরিয়তর জ্ঞান ন থাকনর কারণে, ফরজ গোসল কিভাবে গরে ইয়ান ন জাননর কারণে, নিজর বিবি লই রাতিয়া হামবিস্তর অনর বাদে ফরজ গোসল ন জাননর কারণে, গোসল গরনর বাদেও, 100 ঘড়া পানি ঢালনর বাদেও আঁরা নাপাক থাই যাইগই, নাউজুবিল্লাহ। কারণ এনে গোসল গইল্লে ন অইব, গোসলর ফরজ কি রকম, কিভাবে গোসলর নিয়ম, ইন জানা পরিব। ও মুআজ্জাজ মুকাররম সামিইনে কেরাম, আঁরার ভিতরে শরিয়তর এলম ন থাকনর কারণে আজিয়া আঁরা গুনাহরে গুনাহ মনে গরি ন পারি। ও মুআজ্জাজ সামিইনে কেরাম, এ হতাল্লাই আল্লাহ পাক রব্বুল ইজ্জতে আঁরে দে অনরারে, আঁরা প্রত্যেকরে শরিয়তর এলম শিকিবার তৌফিক দান গরুক।